Ja jom ndoꞌ jom ja, ndoꞌ joꞌ perfecto, ja jom ndoꞌ jom ja. Maluaaꞌ na tsaⁿ. Amén. Aleluya. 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 Amén. Tyꞌo̱o̱tsꞌomya. Na tꞌmaⁿ matseixmaⁿ, ñequio na nduꞌ Ta, ñequio na nduꞌ Ta, na chu ja, naquiiꞌ tmaaⁿwaañe, ja nꞌmo̱o̱ⁿya ja Ta, ñequio ja nda̱ꞌ nꞌom, caluiꞌyuuꞌ ja Ta, ñequio catyuee ja, ñequio na nduꞌ Ta, ꞌu candye jo nda̱a̱, caluii nmeiiⁿ Ta, ñelꞌuuya nmeiiⁿ Ta, ñequio xuee na Jesús. Amén. Cwentaya. Amén. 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 Cwaaⁿndye, matseitiuu na ꞌo mañꞌomnaꞌ ꞌo na nlꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿwaañe, nncwinomꞌyoꞌ naquiiꞌ watsꞌom ñjaaⁿñe ee juu Simon nntseineiⁿ nda̱a̱ꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nlꞌaꞌyoꞌ. Ndoꞌ jaa jeꞌ na nljooꞌndyo̱ chꞌeⁿ nncwindyuaandyo̱ yuu na mꞌaaⁿya ndoꞌ joꞌ nncwindo̱o̱ꞌa. Waa cwii ꞌnaⁿ na lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na nndoꞌyoꞌ ndoꞌ na nnduꞌyoꞌ teijaaⁿwaañe. Tiljeiiya cwanti tsꞌaⁿ na jeeⁿ neiiⁿꞌ. ꞌO nnꞌaaⁿya, meiiⁿ na nchii watsꞌomwaa cwinquioꞌyoꞌ, meiiⁿ na nchii joꞌ cwinquioꞌyoꞌ. Tiljeiiya cwanti tsꞌaⁿ na jeeⁿ neiiⁿꞌ na jnda̱ tuii wꞌaawaañe. Gloria a Dios. Aleluya. Mañequiaya na quianlꞌuaaꞌyoꞌ, hermanos, na mꞌaⁿꞌyoꞌ ñjaaⁿñe, na mꞌaⁿꞌyoꞌ Cansu, na mꞌaⁿꞌyoꞌ cwiicheⁿ tsjoom, nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ, nnꞌaaⁿya na mꞌaⁿ Huajuapan, nnꞌaaⁿya na mꞌaⁿ Tlaxiaco, nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ jo tyuaa jnda̱a̱, nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tsjoom nmaaⁿ, nnꞌaⁿ na teijndeii jaa ñequio chaꞌtso tsꞌiaaⁿmeiiⁿñe. Quianlꞌuaaꞌyoꞌ cwanti na ꞌo ndiindyoꞌ na nnteijndeiꞌyoꞌ, cwanti tsoñjeeⁿ, cwanti ꞌnaⁿ, cwanti nantquie, cwanti ndaateiⁿ. Mañequiaya na quianlꞌuaaꞌyoꞌ chaꞌtsondyoꞌ hermanos na teijndeiꞌyoꞌ jaa. Chaꞌtso na meiiⁿñe tuiinaꞌ na neiⁿncooꞌ ee jaa tjom tyolꞌaaya tsꞌiaaⁿ ndoꞌ ñequio na matioꞌnaaⁿñe Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa. Ñꞌoom na ja matsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ juu ꞌnaⁿ na ꞌu tiindyuꞌ, ꞌnaⁿ na ꞌu teijncwii watsꞌom, yuu na nncꞌom nnꞌaⁿ na nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cha na nnda̱a̱ nncjaluii tsꞌiaaⁿ ndoꞌ cha na nnda̱a̱ nluii ꞌnaⁿ na jaa cwintyꞌiaaya chaꞌxjeⁿ na cwiluii nmeiiⁿñe, aa nquiuꞌyoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ jeeⁿ quitseitjo̱o̱naꞌ ndoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ jeeⁿ quicaⁿnaꞌ? Aa mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntso? Aa mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ nnda̱a̱ nntso ljoꞌ ꞌnaⁿ jeeⁿ quicaⁿnaꞌ cha na nnda̱a̱ nlaꞌtꞌmaaⁿꞌ oo na nnda̱a̱ nluii cwii xuee na cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Ta? Joꞌ na macaⁿnaꞌ. Teijaaⁿwaañe, xuee na jndyee na ꞌu ndoꞌ ja nntua̱a̱ꞌa ofrenda ꞌnaaⁿya tsꞌom tsostowaa. Tmaaⁿ xuee jeꞌ na jndye cwilue ñꞌoomwaa ñjaaⁿñe na nleiꞌnaaⁿya tsꞌiaaⁿwaa chaꞌwaa xuee na wjaanaꞌ. Cwilue nnꞌaⁿ na cwiñeꞌntjom ntyjawaañe cachjoo na waañe. Joꞌ chii cwiñequiana na tꞌmaⁿ xjeⁿ na nntoꞌna waaꞌ. Siko na hona. Aa mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ ndyoñꞌoom qui xjeⁿ? Cwanti ljoꞌ qui na nntooꞌ na waañe. Cwanti tsꞌaⁿ na ñꞌoom tsom nquiu na matseitiuu na nndyocjuꞌ ljooꞌñe. Cwilue nnꞌaⁿ ndoꞌ jeꞌ manto̱ꞌna na nntjeiiꞌna sꞌom ee maxjeⁿ joꞌ tsꞌiaaⁿ cwilꞌana ntmaaⁿmeiⁿꞌ. Nchii joꞌ hermanos, ꞌo yuu na ñꞌeⁿꞌyoꞌ, yuu na tiñꞌeⁿꞌyoꞌ, chaꞌtso na tuii tsꞌiaaⁿwaa na lati. Ñecwii ñꞌoomwaa matsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ. Tomti na taljoo xqueⁿ wꞌaawaa na cwintyꞌiaaya, lati tueꞌ ntquiuuncho 3500. Aa mꞌaa xjeⁿ meiⁿchjoo titiꞌndyuꞌ meiⁿ ñequiee ꞌom xjeⁿ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na macwjiiꞌa ñꞌoomwaañe. Xeⁿ na nntooꞌ xjo malei waañe, tseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ Ta. Xeⁿ na xcwe tueeꞌ, tseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ Ta. Cwanti na cwilꞌa nmeiiⁿ, tsꞌaⁿ na ndyoñꞌoom tsoñjeeⁿwaañe, ljoꞌ ndyo ꞌnaⁿwaañe, nncuꞌndyo̱. Wjaati na wjaa tsꞌiaaⁿwaañe, nncꞌoomcꞌeendyo̱ hermanos, yuu na meindyuaandyo̱, nantquie na nndyo na majeꞌ na nntueeꞌ na nlcwaaꞌa, nchii na nntiolꞌuaaya cweꞌ yuu ñꞌeⁿndyo̱. Nncꞌoomcꞌeendyo̱ nncwindo̱o̱ꞌa ndoꞌ lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ chaꞌtsondyo̱ na nncꞌo̱o̱ⁿya na nlcwaaꞌa ndoꞌ nleilꞌueeꞌndyo̱ nantquie na teijndaaꞌ tmaaⁿwaañe, cwenta ꞌo nnꞌaaⁿya naquiiꞌ na yoꞌntyjaꞌyoꞌ. A ver, los jóvenes, por favor, pasen aquí, adentro. Vamos a hablar de algo. Todos los jóvenes. Chaꞌtso ntyjandyua na mꞌaⁿ ñjaaⁿ chꞌeⁿ cwiñeꞌ ñecwinomyaꞌ chjoo witaⁿꞌ, ndyo luaañe waa cwii ꞌnaⁿ na nleina̱ⁿ ñꞌeⁿndyoꞌ. Gloria a Dios. Nncjaa na nncꞌo̱o̱ⁿya teijaaⁿwaañe cantyja ꞌnaaⁿꞌ nantquie na nlcwaaꞌa, nncwindyuaandyo̱, nncwindo̱o̱ꞌa chaꞌtso na wjaanaꞌ, sa̱a̱ neiⁿncooꞌ na nncꞌo̱o̱ⁿya teijaaⁿwaañe. Matseina̱ⁿ nda̱a̱ꞌyoꞌ, teiquiuuꞌ cwanti grupo na mꞌaⁿ quiiꞌntaaⁿya tmaaⁿ jeꞌ na macaⁿnaꞌ na nncjo̱ꞌ. Ndyee grupo, cwii grupo na jndyu Soberano, ꞌo tajnaⁿꞌyoꞌ. León Soberano. Mꞌaaⁿ León Soberano ñjaaⁿñe. Mayuuꞌ na tjo̱o̱ aa chii teiquiuuꞌ ndyee tsꞌaⁿ tjo̱o̱, sa̱a̱ luaaꞌ chaꞌxjeⁿ na equipo de alabanza, culto na cwilꞌaaya, joꞌ luaaꞌ ntsaⁿ na taaya, sa̱a̱ grupo tyowinomnaꞌ. Ndoꞌ mꞌaaⁿ cwiicheⁿ grupo, chiuuwaa jndyu? Mꞌaaⁿ grupo na jndyu Misioneros de Cristo. Ndoꞌ mꞌaaⁿ cwiicheⁿ grupo, chiuuwaa jndyu? Jireh. Nmeiiⁿ música na nndya̱a̱tya̱a̱ya teijaaⁿwaañe, yocheⁿ na nlꞌaaya ꞌnaⁿmeiiⁿñe, waa cwiicheⁿ ñꞌoom lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na ꞌo nndyeꞌyoꞌ. Cwilajndaaꞌndyo̱ na juu chiuuwaa na tuii tsꞌiaaⁿwaañe, nncjaañoom cwii liaa luaa majeꞌndyo nlajndaaꞌndye wendye nnꞌaⁿ ndoꞌ nntio̱o̱ⁿya joꞌ pantalla tꞌmaⁿ na ꞌo nntyꞌiaꞌyoꞌ chiuuwaa na tyeꞌ teisu ñjaaⁿñe ndoꞌ chiuuwaa na teityeⁿ ꞌnaaⁿ, chiuuwaa na tyeꞌ tuii tsꞌiaaⁿ tsjo̱ꞌ, chiuuwaa na tyeꞌ na tanom teiꞌ, chiuuwaa na tyeꞌ na tja tsꞌiaaⁿwaañe hasta na jnda̱naꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na ꞌnaⁿmeiiⁿñe tjo̱o̱cheⁿ na nncwinom na majeꞌndyo naquiiꞌ na mꞌaaⁿya ñjaaⁿñe, sa̱a̱ majoꞌ na lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na nncwindyuaandyo̱, ee majeꞌndyo nleijndaaꞌ nntyꞌiaaya chiuuwaa luii na nndyo ꞌnaⁿwaañe, na nntyꞌiaaya juunaꞌ chiuuwaa na tyeꞌ na tuii tsꞌiaaⁿwaañe. Cwanti tsꞌaⁿ na ñentyꞌiaaꞌ ꞌnaⁿwaa. Ticweeꞌ ñentyꞌiaꞌyoꞌ tiyuꞌ. Ee joꞌ ya Ta, mana seincjenaꞌ tsjo̱ꞌñjeeⁿ ꞌnaⁿya. Tsjo̱ꞌñjeeⁿwaa nchii tsjo̱ꞌñjeeⁿ ꞌnaⁿꞌ juunaꞌ. Tyjeeꞌnaꞌ naquiiꞌ lꞌo̱ꞌ, ee Tyꞌo̱o̱tsꞌom tyioꞌnaaⁿñê, joꞌ na ya, joꞌ na ya saꞌ tsꞌiaaⁿ, joꞌ na tyjeeꞌñomnaꞌ. Ndoꞌ xeⁿ na tjaaꞌnaⁿ tsꞌaⁿ na nntycwiiya jndye mañe chuꞌ taⁿꞌndyo̱, joꞌ tsꞌiaaⁿ cweꞌ nda̱a̱ nlꞌaaya. Sꞌom ꞌñeeⁿ na tacwa̱a̱ya ndaatiuu mañeꞌ ꞌom hora, joꞌ na cweꞌ nda̱a̱ nlꞌaaya. Chaꞌtso na niom naquiiꞌ lꞌo̱ꞌ, niom na ncꞌe Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joꞌ chii mati macaⁿnaꞌ na ñequiaa cwenta jom. Amén. Cwintyjeeꞌyoꞌ, hermano. Pónganse de pie. Para todos aquellos que no pasaron a ofrendar. Se puede, así sentado no se puede sacar la cartera, ¿verdad? Pero así parado sí se puede. ¿Hay alguien más que falta o que no quiere ofrendar? Ese dinero que tú cargas en tu bolsa no es tuyo. Es de Dios. ¿Quién vive? Cristo. Cuando alguien habla de ofrenda, toda iglesia se pone triste. Se va el gozo. Quia na ncjuu na ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsjo̱ꞌñjeeⁿ ofrenda, tio chaꞌtso tsꞌaⁿ nlcwii na neiⁿnco tsꞌom tsꞌaⁿ, na seiñanquio tsꞌaⁿ xqueⁿ tsꞌaⁿ ee ntycwii tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ na tiñequiaaꞌ ofrenda, ꞌio ndoꞌ cha ñequiaaꞌnaꞌ nnom tyonasei, nnom doctor nnom. Joꞌ luaaꞌ meiiⁿ na ꞌu matseiꞌtiuu na tiquiaaꞌ ꞌom ciento sa̱a̱ ñequiaaꞌ. Matjaaꞌnaⁿ ꞌom ciento ꞌu sa̱a̱ nleijndaaꞌ joꞌ na jaaquie jnaⁿ ee tycu juu waa. Cantyꞌiaꞌ ljoꞌ na quiwino̱o̱ⁿya na tijndoꞌ no̱o̱ⁿya. Para Cristo, hermano. Cwiñequiaana quianlꞌuaaꞌ Ta cantyja ꞌnaaⁿꞌ ofrenda. Chaꞌtso na matioꞌnaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa naquiiꞌ teijaaⁿwaañe. Señor Jesús, cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa ndoꞌ cwiliooya na chaꞌtso na niom luaaya, na cwilꞌuuya ꞌnaⁿ ꞌnaaⁿya, na machꞌeenaꞌ na wiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya juunaꞌ na ñjomnaꞌ tsꞌom cheeⁿꞌa oo tsꞌom cartera ꞌnaaⁿya. Sa̱a̱ quia na nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa na chaꞌtso na niom naquiiꞌ luaaya, niom na ee ꞌu mañequiaaꞌ ndoꞌ ya mꞌaaⁿya ncꞌe ꞌu luaaꞌ lꞌue tsꞌomꞌ. ꞌÑeeⁿ juu na titseitiuu na jndyeti, seitiuu na nñequiaa cwanti na xcweeꞌ tsꞌom. Catioꞌnaaⁿndyuꞌ tsaⁿsꞌaꞌñeeⁿ, catioꞌnaaⁿndyuꞌ tsaⁿscuꞌñeeⁿ, Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, naquiiꞌ teijaaⁿwaañe. Jeꞌ xuee na jndyee semana, tsaꞌcheⁿ na tjaaꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ coochꞌee tsꞌiaaⁿ na jnda naquiiꞌ semana waa, manda̱ semana ntycwii ñom. Sa̱a̱ chaꞌtso tsjo̱ꞌñjeeⁿ na tyjeeꞌ naquiiꞌ lꞌo̱o̱ⁿ, tyjeeꞌnaꞌ ee na ꞌu lꞌue tsꞌomꞌ, ee na ꞌu tquiaaꞌ, ndoꞌ jeꞌ cwanti tsjo̱ꞌñjeeⁿ waa na tioona tsꞌom xjombaale waañe. ꞌU wajnaⁿꞌ ndoꞌ ꞌu mantyꞌiaꞌ yuu macaⁿnaꞌ na nncwilꞌuenaꞌ. Matseitiuu tjaaꞌnaⁿ ñeꞌ juu nleilꞌueeꞌñe juunaꞌ na cwachoꞌtindyuꞌ chiuu na juu neiiⁿncoo ntyjii, chiuu na juu matseitjo̱o̱naꞌ naquiiꞌ waaꞌ, xeⁿ nchii cwilalꞌuenaꞌ naquiiꞌ tsꞌiaaⁿ na quia jaaluiiti. Ndoꞌ catioꞌnaaⁿndyuꞌ tsꞌaⁿ na ticanda̱a̱ nñequiaa na majeꞌndyo, sa̱a̱ xuee na cwiwatinaꞌ quiaaꞌ na nncwinom na mantyꞌiaaⁿꞌaⁿ na waa tsꞌiaaⁿ. Catsaꞌ naquiiꞌ tsꞌoom na nnquioo na queeⁿ tsꞌoom na ñeꞌcata̱jneiⁿ mañeꞌ we oo ndyee hora oo cwii xuee ñequio lꞌo̱o̱ⁿ, ee chaꞌ tjaaꞌnaⁿ tsjo̱ꞌñjeeⁿ na ñeꞌcjoomꞌm naquiiꞌ xuee jeꞌ, Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quianlꞌuaaꞌ, catioꞌnaaⁿndyuꞌ nnꞌaⁿya na nnom ndoꞌ na lcu, quiatiꞌcheⁿ tsꞌiaaⁿ na nlꞌana, quiatiꞌcheⁿ na yaana, quindyo̱tiꞌ ntycu nacjoona, quindyo̱tiꞌ ntycu nacjooꞌ ntjoomna, cjooꞌ quiooꞌ na cwileichona, chaꞌtsondyena cwañomꞌ. Ee ꞌu tseixmaⁿꞌ xꞌee chaꞌtso na ya, chaꞌtso na matyꞌiomyanaꞌ, juunaꞌ ya na matseixmaⁿ quioonaꞌ nacjooꞌ watsꞌom ꞌnaaⁿꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quianlꞌuaaꞌ cwilꞌuuya, caluuꞌ chaꞌtso na meiiⁿ, ee cwilayuuꞌa ndoꞌ cwitaⁿya. Amén. Gloria a Dios. Amén. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Jeꞌ ntyjo̱ nchiicheⁿ xjeⁿ lantsa na cjeⁿ na nntseixuaⁿ tsꞌaⁿ na nncwantyjaⁿ tsꞌaⁿ tajndaꞌ nchii cwiwa. Jeꞌ ntyjo̱ cwilaꞌntsa na ꞌu nlꞌuya cwii modo na nchii na nntseijndaaꞌ juunaꞌ. Amén. Nlꞌuya cwii. Joꞌ chii na ñetyeya cumbia. Aa mayuuꞌcheⁿ. Majeꞌndyo̱, majeꞌndyo̱ cwitjo̱o̱ nꞌom canto. Gloria, gloria. Aleluya. Cwitsaaya ñequio canto waa na matsonaꞌ: Chaꞌtsondyo̱ cwilaꞌjomna na cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Cristo. Alabemos todos juntos. Gloria a Dios. Gloria a Cristo Jesús. Calaꞌjomna ñequio lꞌo̱o̱ndyo̱ jnaaⁿya ndoꞌ suchꞌeeⁿ. Nda̱quia luaaꞌ tana naquiiꞌ ñꞌoom na tintꞌmaⁿti matseixcweeⁿ grupo na nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye jom ñequio xueⁿꞌeⁿ. Amén. Ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌ matsonaꞌ, ñꞌoom naya meiiⁿ na tantyꞌiuuñe joonaꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwilaꞌtiuu cheⁿnquiee na tꞌmaⁿ cwiluiindye, sa̱a̱ na seicano̱o̱ⁿ joonaꞌ na joꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwandiindye chaꞌ na catseijnaaⁿ na yuu na tꞌmaⁿ cwiluiindye. Jeeⁿ watyo̱o̱ⁿꞌa tiuꞌ jeꞌ. Satanás yati candyaꞌ na matitꞌmaⁿ cwiluiindye sa̱a̱ maseiiꞌ Cristo. Amén. ¿Quién vive? Gloria a Jesús. Cwitsaaya ñequio canto waañe, hermano. Poderoso Dios, Rey de reyes, Señor de señores, eres tú, poderoso Dios, grande, maravilloso, digno de honor. Tú creaste todo con tus manos y la vida le diste gracia, gracias, Señor. Señor, eres tú, poderoso Dios, grande y maravilloso, digno de honor. Tú creaste todo con tus manos y la vida le diste gracias, gracias, Señor. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Creador, levantemos su nombre, porque digno de la gloria es el Señor. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Creador, ayer, hoy y siempre. Jehová es el Rey. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Creador, levantemos su nombre, porque digno de la gloria es el Señor. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Creador, ayer, hoy y siempre. Jehová es el Rey. ¡Y a su nombre! Poderoso Dios, Rey de reyes y Señor de señores, eres tú, poderoso Dios, grande, maravilloso, digno de honor. Tú creaste todo con tus manos y la vida le diste gracias, gracias, Señor. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Señor, levantemos su nombre, porque digno de la gloria es el Señor. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Señor, ayer, hoy y siempre. Jehová es el Rey. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Señor, levantemos su nombre, porque digno de la gloria es el Señor. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Señor, ayer, hoy y siempre. Jehová es el Rey. ¡Aleluya! ¡Alabaré! Alabemos todos juntos al Señor, con todos juntos al Señor, levantemos su nombre, porque digno de la gloria del Señor. Alabemos todos juntos al Señor, alabemos todos juntos al Señor, ayer, hoy y siempre. Jehová es el Rey. ¡Y a su nombre! ¡Aleluya! ¡Ya vive! ¿Ya se cansaron? Aleluya. Seguimos la fiesta, ¿verdad, hermano? A ver. Y vamos con el que dice así: El Señor es mi rey, mi todo. Amén. Levanta tu mano, dile conmigo. Un, dos, tres. Señor es mi rey, mi todo. Señor es mi Dios, mi rey. Que me hace vibrar de gozo. El que guía mis pasos. El que extiende su brazo. El que abre los cielos. Señor es mi rey, mi todo. Señor es mi Dios, mi rey. Que me hace vibrar de gozo. Que me guía mis pasos. Que me siente su Él que guía mi paso, él que extiende su brazo, él que da de los cielos. Señor es mi rey, mi pastor. Señor es mi luz, mi rey. Él me hace vibrar de gozo. Él que guía mi paso, él que extiende su brazo, él que da de los cielos. Patyeeⁿ cwilaꞌyuꞌ na Cristo cwentaya cwiluiiñe rey na chaꞌtsoti xjeⁿ matsa̱ꞌntjom. Ñequio nnꞌaⁿ rey waa, meiⁿ jom xocweꞌñoomnaꞌ na nndyooluiiꞌ ntaⁿꞌ laxioꞌnaⁿ na ntycwiicheⁿ na matsa̱ꞌntjom. Jom matsa̱ꞌntjom chaꞌwaati xuee, maxjeⁿ matsa̱ꞌntjom quia na tuiindyo̱, matsa̱ꞌntjom nncwja̱a̱ya chaꞌwaati xuee, hermano, tseitꞌmaⁿna Cristo. Patyeeⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñequioñe jom. Ñꞌoom na toꞌño̱o̱ⁿyâ ncuee ljo̱o̱ tsꞌaⁿ cwenta jndya̱a̱yâ, xeⁿ na waa cwii ꞌnaⁿ na nluii na quia cwita̱a̱ya canto. Tijleiꞌndye joꞌ na nntsꞌaa cweꞌ ꞌnaⁿ njaañe. Jom tsꞌaⁿ waa cwitꞌmaaⁿnaꞌ tsꞌaⁿ. Meiⁿ nchii na jndyeñe chaꞌxjeⁿ tsꞌaⁿ tꞌmaⁿ matyeⁿ cantsuꞌ, nchii joꞌ na tꞌmaⁿnaꞌ, majndyeti na nluiitꞌmaaⁿñe, nchii joꞌ. Tati na nntseiyuꞌ ñequio Cristo, juu tsaⁿꞌñeeⁿ nluiitꞌmaaⁿñe, joꞌ xeⁿ cwitaya cwiloꞌ na matsonaꞌ. Juu ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nchii tseixmaⁿnaꞌ cwii religión na nlamañjaaⁿ, nncjaa tsꞌaⁿ nlamañjaaⁿ mantyjeeꞌ na nnꞌaⁿ. Juu ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom tseixmaⁿnaꞌ na nntseiyuꞌ ñequioñe, juu na nluiitꞌmaaⁿñe ta. ¡Aleluya! ¡Qué lindo! ¡A su nombre! ¡Bendito el Señor! Hermano, nlꞌaaya oración cwenta cwii nantquie na nnteiño̱o̱ⁿ xuee jeꞌ, cwii na seijndaaꞌñe Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwii nantquie na waa na chaꞌtsondyo̱ nlalꞌueeꞌndyo̱ tajaaⁿ xuee jeꞌ, ndoꞌ wandaaꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom nntioꞌnaaⁿñê jaa chiuu na teijndaaꞌ nantquiewaañe. Tuaaⁿ cwii xuee jeꞌ na jeeⁿ mañencooꞌ, na jeeⁿ ya nlꞌuu, waa cwii naya na Tyꞌo̱o̱tsꞌom mana jndyee nlꞌuu tsjoom Linda Vista. Luaa cwii naya na meiiⁿcheⁿ na ñencooꞌ, luaa cwii naya na tajom xuee nntycwii, luaa cwii naya na wjaanaꞌ cwitsaaya ñequionaꞌ. Joꞌ nnom Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom nlꞌaaya oración na nntoꞌño̱o̱ⁿya nantquie ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ jom nntioꞌnaaⁿñê jaa cha na nntseilcwa̱a̱ꞌa ñequio na toꞌya ñequio xueeꞌ Tsotya̱a̱ya ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nlajomndyo̱ oraciónwaañe. Tsotya̱a̱ya ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿꞌ cañoomꞌluee. Nluee nꞌo̱o̱ⁿya ta na nndiꞌ cwii na cwilꞌaaya. Cwilꞌaaya cwii oración ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwii nantquie ꞌnaⁿꞌ na cwitꞌua̱a̱ya na tajaaⁿ xuee jeꞌ. ꞌU ta nntioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ ñequio nantquiemeiiⁿ. Quianlꞌuaaꞌ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na ljoꞌti seijndaaꞌndyuꞌ, catioꞌnaaⁿndyuꞌ ñequio joonaꞌ. Ndoꞌ ñequio joonaꞌ cwitando̱o̱ꞌya ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ñequio joonaꞌ tꞌmaⁿ naya na macheꞌ ñequiondyo̱ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quiaaꞌ na tintycwii ta nayawaañe naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ndoꞌ catioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ Tsotya̱a̱ya. Quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱ya naya na macheꞌ ñequiondyo̱ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ ta Jesucristo. Quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱ya na ꞌu wiꞌ tsꞌomꞌ jâ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, na ꞌu macheꞌ cwenta jâ naxuee ndoꞌ natsjom ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nlcwaaꞌya ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwii nantquie ꞌnaⁿꞌ na seijndaaꞌndyuꞌ xuee jeꞌ. Quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱ya ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tioꞌnaaⁿndyuꞌ ndoꞌ tseicaljooꞌndyuꞌ nantquiemeiiⁿ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom tajaaⁿ xuee jeꞌ. Mati ta cwilatyꞌoondyo̱ xuee jeꞌ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ na nntseilcwa̱a̱ya mati na waa wꞌaaya, nnta̱jndya̱a̱ya cwii tsatsjom na mañequiaaꞌ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ndoꞌ nntioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ na ya nleixuee ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio naya na matseixmaⁿꞌ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quianlꞌuaaꞌ ta Jesucristo, quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱ya na tꞌmaⁿ cwiluiindyuꞌ. Quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱ na candyaꞌ tsꞌomꞌ jâ. Quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱ na ꞌu ya tsꞌaⁿndyuꞌ ñequiondyo̱, cwilꞌuuyâ nmeiiⁿ ta ñequio na cwilaꞌyuꞌya nꞌo̱o̱ⁿyâ Tsotya̱a̱yâ. Cwilaꞌnaaⁿyâ ndoꞌ cwilaꞌyuuꞌyâ Tsotya̱a̱yâ na ꞌu wiꞌ tsꞌomꞌ jâ, na macheꞌ cwenta jâ na cwii ndoꞌ cwii xuee Tsotya̱a̱yâ. Quianlꞌuaaꞌ Ta Jesucristo, tioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom nantquie na nlcwaaꞌâ. Cateijndeiꞌ jâ Tsotya̱a̱yâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nntseicwa̱a̱ꞌyâ, nnteijndya̱a̱yâ cwii tsaⁿtsjom na ꞌu nñequiaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ñequio naya na matseixmaⁿꞌ Tsotya̱a̱yâ, nntseicwa̱a̱ꞌyâ na waa wꞌaayâ. ꞌU nntioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ꞌu na tꞌmaⁿ cwiluiindyuꞌ Ta, ꞌu na tintycwii cantyja na jnduꞌ Tsotya̱a̱yâ, jo nda̱a̱yâ. Quianlꞌuaaꞌ Señor, quianlꞌuaaꞌ Jesucristo, catioꞌnaaⁿndyuꞌ cwii ndoꞌ cwiindyô̱, nntseicwa̱a̱ꞌyâ na waa wꞌaayâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nmeiiⁿ cwilaꞌtyꞌoondyô̱, catioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ Tsotya̱a̱yâ, mati cwitaaⁿyâ Tsotya̱a̱yâ Ta Jesucristo, yuu na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cweꞌ jndye nquio na nquiondye ñꞌoom naya ꞌnaⁿꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Espíritu cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom quiaꞌ naquiiꞌ nꞌomna Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nlaꞌno̱ⁿꞌna ñꞌoom naya ꞌnaⁿꞌ Tsotya̱a̱yâ. Nmeiiⁿ cwitaaⁿyâ, nmeiiⁿ cwilaꞌtyꞌoondyô̱ ñequio xueeꞌ Jndaꞌ Jesucristo, cꞌoomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ jâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwaⁿꞌ cwii ndoꞌ cwii ndaꞌ Tsotya̱a̱yâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, catioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ Ta jaaⁿ xuee jeꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwii xuee na jâ jeeⁿ neiⁿncooꞌ mꞌaaⁿyâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na ya waa Ta, tintycwiinaꞌ jo njomꞌ Tsotya̱a̱yâ. Quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱yâ na ꞌu nntseiweꞌ chaꞌtso, ndoꞌ ꞌu Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom nncwꞌañoomꞌ chaꞌtso na cwilaꞌnaaⁿyâ, oo na cwilꞌaayâ. Timeiⁿcwii Ta ticweꞌ tsꞌiaaⁿndyô̱, catioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quianlꞌuaaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jeeⁿ neiⁿncooꞌ tuaa xuee jeꞌ Ta, meiⁿcwii taꞌnaⁿ yuu seitjo̱o̱naꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsꞌiaaⁿ na lꞌaayâ, mati Ta cwitaaⁿyâ, tsꞌiaaⁿ na wjaatinaꞌ ꞌu nnteijndeiꞌ Tsotya̱a̱yâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Catioꞌnaaⁿndyuꞌ cwii ndoꞌ cwiindye nnꞌaⁿ na cwilꞌa tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ Tsotya̱a̱yâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nmeiiⁿ cwilaꞌtyꞌoondyô̱ Tsotya̱a̱yâ Ta Jesucristo, tioꞌnaaⁿndyuꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwii ndoꞌ cwiindyô̱ na cwindya̱a̱yâ ndoꞌ na cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌyâ ñꞌoom naya ꞌnaⁿꞌ Tsotya̱a̱yâ Ta Jesucristo. Quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱yâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na luaa na ya tsꞌaⁿndyuꞌ, na luaa naya na macheꞌ ñequiondyô̱, tseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ xueꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, na mꞌaaⁿndyuꞌ cañoomꞌluee Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌU Ta na wiꞌ tsꞌomꞌ jâ, ꞌu Ta na matseintyjo̱ꞌ tsꞌomꞌ nacjo̱o̱yâ, ꞌu mañequiaꞌ jndye na cwitjaaꞌyâ, ꞌu mañequiaꞌ ndaatioo na cwiwa̱a̱yâ Ta. ꞌU macheꞌ cwenta jâ mayuuꞌcheⁿ na cwino̱o̱ⁿyâ naxuee ndoꞌ natsjom Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ñencuꞌ Ta mantyꞌiaꞌ nacjo̱o̱yâ. Quianlꞌuaaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na wiꞌ tsꞌomꞌ jâ, quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱yâ na jeeⁿ tꞌmaⁿ naya na macheꞌ, ꞌu mañequiaꞌ ñequioomꞌ na matseixueeñe nacjo̱o̱yâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱yâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, Espíritu Santo Tyꞌo̱o̱tsꞌom, quiaꞌ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, quiaꞌtiꞌ na ya waa, seicwaljooꞌndyuꞌnaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwilꞌuuyâ nmeiiⁿ ñequio xueeꞌ Jndaꞌ Jesucristo. Amén. Aleluya. No me imaginé que yo sería parte del ejército de Dios. No me imaginé, mira lo que yo vi. Soldado, pero nunca pensé que un día Sí, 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 yo soy un soldado que lucha siempre con valor y soy de verdad. Ahora, Yo soy cristiano dondequiera que estoy. Un, dos, tres. Cristiano, soy cristiano y me gusta hacer las cosas para Cristo. Que diga que estoy loco, eso a mí me importa un poco, pues aquí no es tampoco el lugar para los locos. Lo que importa es servir a Jesucristo. Por la ley de la Biblia y del Señor. En linda vista y en mi tierra y donde quiera que yo esté, cristiano soy cristiano, sí, Señor. ¡A su nombre! ¡Anda cristiano aquí! Cristiano, soy cristiano y me gusta hacer las cosas para Cristo. Que diga que estoy loco, eso a mí me importa un poco, pues aquí no es tampoco el lugar para los locos. Lo que importa es servir a Jesucristo. Cristiano, soy cristiano, por las leyes de la Biblia y del Señor. En linda vista y en mi tierra y donde quiera que yo esté, cristiano soy cristiano, sí, Señor. ¡Aleluya! Na matio nda̱a̱ na chaꞌtso hermano. Amén. Gracias a Jesucristo que nos dio la oportunidad de estar aquí en esta noche. Así que esta fiesta ya se va a acabar, hermano, así que vamos a gozarnos delante del Señor en esta noche. Aleluya. Aquí juntamente con los hermanos de Linda Vista, Guerrero. Aleluya. Bueno. Aleluya, Santo Jesús. Su presencia, la presencia de Dios está aquí en este lugar. Aleluya, Santo Dios. Gloria sea el nombre de Jesús. Gracias, Señor, Padre Santo, Dios Todopoderoso. Aleluya. Así es. Gózate en la presencia del Señor Jesús. Con otro ánimo para alabar a Jesucristo en este lugar. Con otro ánimo para adorar a Jesucristo en este lugar. Y todos sentimos su presencia, paz, poder y libertad. Y todos sentimos su presencia, paz, poder y libertad. Y cuando estamos todos juntos en armonía y unidad, Santo Jesús, todos juntos en armonía y unidad. Don Jesucristo, Podemos sentir su presencia. Gracias, Señor Padre. Tu presencia, Jesús. Así es, aleluya. Tenemos la presencia del Señor Jesucristo siempre. Gloria sea a Él en esta noche, aleluya. Santo, santo. Con otro ánimo para alabar a Jesucristo en este lugar. Con otro ánimo para adorar a Jesucristo en este lugar. Y todos sentimos su presencia, paz, poder y libertad. Y todos sentimos su presencia, paz, poder y libertad. Y cuando estamos todos juntos en armonía y unidad. Cuando estamos todos juntos en armonía y unidad. Gloria sea tu nombre, Jesús. Santo, santo, santo. Nos da la vida eterna, aleluya. Santo Jesús, alábale y gózate en esta noche, aleluya, porque Él está aquí siempre con nosotros, aleluya. Donde quiera que andamos, Jesucristo ahí está con nosotros, aleluya. Gloria sea el nombre de Jesús. Gózate en la presencia de Dios. Gracias, Jesús. Santo es el Señor, aleluya. Puede dar un fuerte aplauso al Señor en esta noche, aleluya, que estamos aquí de fiesta con Jesucristo, aleluya. Santo es el Señor. Sí, bueno, sí. Aleluya. Allá en la cruz del Calvario, amén. Así que, hermanos, somos más que vencedores porque Él venció allá en la cruz, gloria a Dios, amén. ¿Quién vive? ¿A su nombre? Aleluya, gloria a Dios. Así es, aleluya. Santo Jesús. Lo venció allá en la cruz del Calvario, aleluya, al enemigo. Santo Dios Todopoderoso, aleluya. Así es, aleluya, gloria. Señor Jesucristo tiene poder. Señor Jesucristo tiene poder. Señor Jesucristo tiene poder. Señor Jesucristo tiene poder. Lo venció allá en la cruz, al enemigo lo derrotó. Lo venció allá en la cruz, al enemigo lo derrotó. Ahora Jesucristo es rey de reyes, ahora Jesucristo es rey de reyes, ahora Jesucristo es rey de reyes, ahora Jesucristo es rey de reyes. Sobre todo principado de la tiniebla de todo tiempo, sobre todo principado de la tiniebla de todo tiempo. Aleluya, Santo Jesús. Alábale, aleluya, porque Jesucristo ya lo venció allá en la cruz del Calvario. Santo Dios Todopoderoso, aleluya. Gloria sea tu nombre, aleluya, santo. Así es, aleluya. Santo Jesús, aleluya. Gloria sea tu nombre, Jesucristo. Te alabamos, Jesucristo, aleluya, santo. Señor Jesucristo tiene poder. Señor Jesucristo tiene poder. Señor Jesucristo tiene poder. Lo venció allá en la cruz, al enemigo lo derrotó. Lo venció allá en la cruz, al enemigo lo derrotó. Ahora Jesucristo es rey de reyes, ahora Jesucristo es rey de reyes, ahora Jesucristo es rey de reyes, ahora Jesucristo es rey de reyes. Sobre todo principado de la tiniebla,